গিরিগিথানি, ঘুমজা থাইলে নাকরতই, হজাগ অই। যতদূর দাবিদাবা নাপাসি, সরকাররাংতো আদায় করে নারেসি, ঘুমজা থানা নাকরতই, হজাগ অইয়া থানা লাগতই। কতদিন আগে মহাসভার সদস্য কতগই দিল্লিত গিয়া সেন্ট্রাল ওবিসির মেমোরেন্ডাম দিয়া আইলাগা। এপেইত সমস্যাহান অইলতাই 70-80 বছর ধরিয়া সেন্ট্রাল ওবিসির মেমোরেন্ডাম দিয়া আইতারাগো। এতা হাবিয়ে মিনি ট্রাক আহান বুজিয়া পাহিয়া আরাক মিনি ট্রাক আহান বরানি অকরলো। এবাকা পেয়া মহাসভায় যত মেমোরেন্ডাম দিলা নানান দাবির গজে, মিনি ট্রাক আহান বুজতই। কোনহানতে দাবিহান পেইলাই? মেমোরেন্ডামপন্থী, মেমোরেন্ডামপন্থী মহাসভা। কিহানতে দাবিহান পেইলাই? আরাক 2-3 মাস পরেও পুনরায় সেন্ট্রাল ওবিসির মেমোরেন্ডাম দিতারাইগা। আরাকৌ 5-6 মাস পরে পুনরায় সেন্ট্রাল ওবিসির মেমোরেন্ডাম বারো দিতারাইগা। এসাদে করিয়া দিতে থাইলাই। গিরিগিথানি, এসাদে করলেতে 2 নম্বর মিনি ট্রাক উহানও বুজিয়া পাহিয়া পড়তই চালাক করে। কিহানতে দাবিহান পেইলাই? কোনহানতে দাবিহান পেইলাই? মেমোরেন্ডামপন্থী, মেমোরেন্ডামপন্থী মহাসভা। মণিপুর রাজ্যত চাঁদা কালেকশন করে করে ইম্ফালে গিয়া স্টেট ওবিসির মেমোরেন্ডাম দিলাগা বহুবার। কিহানতে দাবিহান পেইলাই আজি পেয়া? এবাকা আমি ত্রিপুরা স্টেটে যিঙগা। গিরিগিথানি, হাবিয়ে হুনে থাইবাই যে আমারতাতে ত্রিপুরাত সেন্ট্রাল ওবিসি, স্টেট ওবিসি হাব্বি আসে। হই মা, কতি আনন্দে মাততারাতা। পাকুড়িয়া চেইবে নাই কিতা লেখেসিতা? হুত্তুম ওবিসিহান, না কাগজ টুকরাহান, পাকুড়িয়াতে চেইবে নাই। গিরিগিথানি, এরে চেই, এরেহান ত্রিপুরা রাজ্যর সেন্ট্রাল ওবিসিহান, মি জুম করিয়া দবেং। মি জুম করিয়া দবেং, পার্শিয়ালি। গিরিগিথানি, এরে এপেইত চেই, পইলা কিতা বুলেইতা, for purposes then government job। নাইলে এহানও লেখা থার, valid not for government job। এহানও লেখা থার, অর্থাৎ এরে ওবিসিহানলো গভর্নমেন্ট জবে, সরকারি চাকরিত এপ্লাই করে নাকরতই। যদি ওবিসিহানলো যদি সরকারি চাকরি কিতাকিতা এপ্লাই করানি নাকরলেতে ওবিসিহানর দামহান কিহান? এরে ওবিসিহান থায়া আমারতা লাভ অইলহান কিহান? বারো এপেইত চেই, belongs to Manipuri community subcaste বুলেসিতা। Belongs to Manipuri community subcaste। মণিপুরী কমিউনিটি। নিজর জাতিসত্তালো ওবিসিহানতে না নিকালিয়া অন্য জাতর নাঙলোতে কিয়া নিকালাসতা? আচ্ছা, এহানও গেলগা। গিরিগিথানি, চেই আরাকৌ, এরে সাবকাস্ট বুলেসিতা। বিলংস টু মণিপুরী কমিউনিটি, ব্রেকেটর ভিতরে সাবকাস্ট। এরে সাবকাস্ট বুলেসি এনাত আমি ধ্বংস অইলাংতা। একেবারে হাবিতা সর্বনাশ। জাতিসত্তাহান হারেয়া বইলাংতা গিরিগিথানি। অবশ্য বিএম বুলিয়া ওবিসি নিকালাসি, উপেইতও কিন্তু সাবকাস্ট বুলেসি। হাব্বিগদে সর্বনাশ করেসেতা এরে মহাসভা বডি এগই। গতিকেই ত্রিপুরাত যতগো চাকরি পাসি আগে, হাব্বি জেনারেল ক্যাটাগরিত এপ্লাই করিয়া পাসিতা, ওবিসিদে অইয়া নাগই। বারো এরে সৌদগিরে চেই। আক্রম নিখিল সিংহ ফেসবুক একাউন্টগত। আমি তো হইতা নাই, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আমি, আমার ওবিসি সার্টিফিকেট। মাততারাতা, তানুরতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া ওবিসি সার্টিফিকেট আসে। এহান তানু গর্ব করতারা। তুমার ওবিসি সার্টিফিকেট উহান গ্লাস আগত পানি ভরিয়া ডেইলি খালি পেটে পানি উতা পিও। তোর ওবিসি সার্টিফিকেট উহান ট্রাঙ্কর ভিতরে থইয়া কোনো লাভ নেই। নিখিল সিংহ, এহানও তি হারপেয়া থ। তোর ওবিসি সার্টিফিকেট উহানে জাতিসত্তা বারো ভাষার নাং ধার্য করে নারের। এহান সোশ্যাল ক্যাটাগরি আহান শুধুমাত্র। নিখিল সিংহ, তোরে মি উত্তর এহান দেনা নাও লাগের। মহাসভার লিডার এতাই দিতাই, হুন হবা করে। এবাকা স্টেট ওবিসি বন্ধে যানাত চালসে। এহানর জবাব কুংগই দিতইগো? সেন্ট্রাল ওবিসিও নেই, স্টেট ওবিসিও ঠিকানা নেই। নিখিল সিংহ, এহানও হারপেয়া থ, এবাকা আসাম ব্যাকওয়ার্ড ক্লাস কমিশন জরমসে, হৌগদে দিল্লিত আসে এনসিবিসি, অর্থাৎ National Commission for Backward Class। জাতর যুবকবৃন্দ, তুমার দিমাগ এতা আবৌ এমাটিক ব্যাকওয়ার্ড ক্লাসে থাইলতা কিয়া? জাতহান পাল করতারাই, ঙাল করতারাই বুলতেতে আরো ধ্বংস করে নড়াই এতা। সেন্সাস কমিশনারগই মাতেরতা গিরিগিথানি, Bishnupriya Manipuri is a subcaste group under Bishnupriya। চেই গিরিগিথানি, এপেইত সেন্সাস কমিশনারগরে কিহান করে বেলতারাইতা? আসামেত্ত মহাসভার টিমহান দিল্লিত গেলাগা, উতারেও সেন্সাস কমিশনারগই রিপ্লাইহান দিল। ত্রিপুরা রাজ্যত্ত মহাসভার টিমহান দিল্লিত গেলাগা, উতারেও সেন্সাস কমিশনারগই রিপ্লাইহান দিয়া হদাসে। গতিকেই আজি স্বপন কুমার সিংহই জাগায় জাগায় লেকচার দের যে আমি সেন্ট্রাল ওবিসির মেমোরেন্ডাম দিল্লিত জমা দিলাং বুলিয়া। প্রত্যেক মিটিংয়ে এহান লেকচার দের। সেন্ট্রাল ওবিসির মেমোরেন্ডাম দিল্লিত জমা দিলাং। 70-80 বছর ধরে লেকচার দিয়া আইতারাগো। গিরিগিথানি, এহান সমাজরে স্বপন কুমারে ঠকারহান।